अउ जला दा, अउ फांसी म लटका दा। अउ सुन बाबू, जतना खेत हे ना, वो सब मोर नाम रहिस हवय। सबके बंटवारा चाही। कुछ नहीं मिला, कोई काबर नहीं देबे तें? काबर नहीं देबे? कइसे नहीं देबे? नहीं मिले। भारी मत, जब अपन मइके म रहे हो ना, पता हे, तब पूरा 18 साल तक कुछु नहीं करे हो, तो 4 साल के बात करत हस। कम से कम मोर बर नहीं, कम से कम मोर घर वाले बर तो बना देते खाना। लेकिन नहीं, वो बेचारा काम करके आही। आज ने करे थे तो मैं शुरू रान डर रही थे। हाँ, जाथे काम कर, छुछुवाय तो जाथे एती तेती। दिन भर काम, काम, एक झन एती कपड़ा ल काच, फेर बाहर बटोर, सरी काम ल मुही ल करे बर हे। आए हे तेन तो महारानी विक्टोरिया हरय, झुलना म झुलाए बर लाने ओला। अरे सीमा बहिनी, कतेक दिन बाद आस या। ए, बइठ ना या। कतेक दिन म आस या, एकदम तहूँ बैठे बर, अब तो भुलाइच गयस, है ना? नहीं भुलाए बहिनी, सही में बहुत याद करत हूँ मैं तोला। अरे, महू ला बल्कि ते भूल गे हस, ते तो जाबेच नहीं करस मोर यहाँ बैठे बर। अब का बतावं बहिनी, दिन भर घरेच के बुता म भुलाय हंव, कतेक बेर मैं तुम्हार घर कोती जा, कहाँ का गली के मुंह ला नहीं देखे, मैं सही कहाथंव, एक ठन बुता ले खाली होत हंव, एक ठन बुता आगू म खड़े रहिथे, ओ बुता ला कर। हमर घर के मन तो छोटे आए हमर घर ना अभी नवा नवा, तेखर तो नामे ला नहीं जाने उमन ह, तैसे हमेशा ओला देखबे त ओह कही बहू, ओला देखबे त येला कर दे तो जी, ओ सबके सब सिर्फ मोरेच नाम ला रट ले, ओला तो नवा नेवरनीन, झुलना म ना झुलाय बर लेके आए हवय। तो तोला बोलना चाहिए एकाध शब्द। मोला बोलना चाहिए? तो? सुनत होही ना, अभी भी बोलत हन, का नहीं सुनत होही, बता ना। सुनथे, सुन के भी अनसुना कर देथे, माँ कसम, एतना हरामी हवय, का बतावं, मोर घर के मन ह। का देरानी पाए हस यार। का देरानी पाए हस, बहिनी, मैं जानूं, सास ससुर के गलती है, बोलना चाहिए ना छोटे बहू ला। मोर सास, मोर ससुर, मोर सास बेचारी निपट गे, कम से कम वो रहितिस ना, मोर पक्ष म जरूर बोलतिस। मोर ससुर, कोई नहीं देखे वाला, सिर्फ एक झन बड़ेच बहू लेके आए, ओकर तो दू झन बेटाच नहीं, एक झन बेटा, जेकर एक झन बहू आए भाई। दू झन बहू लेके आए तो दूनो बहू ल काम जोंगना चाहिए, नहीं? हाँ। बहू एला कर दे, बहू ओला कर दे। मैं छवा यहाँ नौकरानी लेके आए ना, नहीं तो दोनों बहू बोलतिस। देख ना बहिनी, काम तेआना चाहिए, एकदम महारानी जइसे नहीं रखना चाहिए ना वो भी ला। देख ना, तो बड़े बहू तो गुस्सा लगबेच करही। चल, ओ सब चीज छोड़ा है, कम से कम आए तेन ला समझ होना चाहिए, बहू बन के आए कि बेटी बन के आए। घर में हमू कुछ नहीं करत रहन, जाने बहिनी, तहूँ जानथस, हमर संगवारी हरस, घर में हमू आड़ी काड़ी नहीं करत, लेकिन यहाँ बहू हरन, अइसे कह के, जवाबदारी आगे कह के सरी बुता ला करथन। अउ ओला देखबे त भातो खाए त कुरिया म लेके खाथे, जाने बहिनी, एक ठन आड़ी काड़ी नहीं कर, ओकर थारियो मैं ह मांजथंव। हाँ बहिनी, यहाँ आए ले ना नौकर ले भी बदतर मोर जिंदगी ह हो गे। बहू, ए खाना निकाल दे तो। देखे, घर म बैठे होही ना अंदर म तेन नइं दिखाथे योला, ओ मुही ला चिल्लाही। तब नइं सुनों मैं ह। बता बहिनी, तैं कुछु कहिया? का बताएं? ले जल्दी आ ना बहू, खेत डहर जाना हे मोला। ससुर तो बाप के समान होथे। ले सीमा, मैं जात हंव, नहीं तो ना बोरोर बोरोर चिल्लाते रही। अउ एको दिन बैठबो, आबे। हाँ। मैं नहीं आ सकंव, तैं आबे। हाँ। ले ठीक है। पताल के चटनी घलो पीस देबे, हैं। हाँ बाबू। हाँ। पताल के चटनी। महारानी कस बैठ के मेकअप करे बस ला कही दे। नहीं देखिस बाबू, ये तो राखी माँ। ले ना, बहुत ही ते काबर बड़बड़ात रहिथस, तेला बता, सुबह से उठ के। सुबह से उठ के बड़बड़ात हन, तेन तोर कान म सुनाई देत हे, लेकिन काबर बड़बड़ात हन, तेन तोर समझ नहीं आइसे। देख बाबू, चेता दे गा, रोज के इसने करथे। लड़ाई झगड़ा मत हुआ कर। बाबू, लड़ाई झगड़ा वाली बात नहीं है, मैं सरी बुता ला करे हूँ, एक भात ला हेर के दे देतिस त का हो जातिस? देख बाबू, सुन, बतात हंव, चार दिन नहीं होए मोला आए होए, मोला इसने करथे, एकदम से बड़बड़ात रहिथे। अच्छा, बात बता तो बाबू, देख बाबू, मोर बात ल तैं सुन बाबू। नहीं बाबू, देख, चार दिन हो गे मोला आए कहाथे, त चार दिन म कम से कम एक ठन काम बुता करना चाहिए। महू ला तो चार दिन नहीं होय रहिस आए, त बोल तो महू सब बुता ला करत रहूं भई घर के। बहू आए कि बेटी आए ते। कतका बोलथे बाबू ए एकदम, देख ना, दिमाग खराब हो जथे सुबह से। खा बाबू, खा तैं, खा। कतना बोलथे? मैं कतना बोलथंव? अब मुंह ला ढाक तहूँ हो। हे, भुला जात बाबू, सॉरी, सॉरी गा। काला याद रखही ता। सुन ना, तब सुनाए मत करे कर, ठीक? तोला सुनाए के मोर कोई शौक नहीं, समझ गे? तहू बहू बन के आस, महू बहू बन के आस, तहू बुता करे कर, महू बुता करथव। काबर, तैं शुरू आए हस, मैं बाद में आए हंव। एक मिनट, बाद म आए हस कही त झुलना म झूले बर हस कि बुता करे बर हस? बने झूल बोल के जा, तै तो नहीं झुला दे बाबू। तुमन सुना, एक झन रहिस त मस्त रहे हंव। हाँ, अब दू झन देखे? रही त मस्त आराम कर ले हव, कहत रहे हव। ये जी के जंजाल हे। जी के जंजाल, जी के जंजाल। फांसी लटका दो, ओखर लक्षण। कैसे गुठियाथस बाबू, एखर चलते त फांसी म लटकबे, बता दो। एखर चलते, तोर चलते, समझ गे? ए, कैसे गुठियात हे बाबू, देख ना, मोई मैं कैसे गुठियात हूँ? फिर मैं कैसे गुठियात हूँ? एक झन चुप हो जाए त काय हो जाए? काबर चुप हूँ मैं, हाँ? गलती एखर हरे, एला चुप होना चाहिए, छोटे हरे। गलती, अच्छा त तैं मुड़ी म आके बैठ जाबे, है ना, मोर, बड़े हवस ता। तै ह बड़े, तै मुड़ी में बैठथस, समझ गे? मोला मुड़ी में आके बैठ जाओ। लड़ाई झगड़ा ला मजा आता। वाह। नहीं बाबू, खा ले गा। तुम्हार रोज के झंझट कचर। तोर चलते मोर बाबू ह बिना खाए चल दिस। अच्छा, मोर चलते, तोर चलते, समझ के थोकन मुंह ला ना बंद रखे कर, समझ के थोकन सुने कर, मैं बड़े हरंव, अउ थोड़कन बुता म ध्यान दे कर। अच्छा, त बड़े हस त एकदम मशीन कस, चकरी असन तोर मुंह चलत रही, तेला बता तो। चकरी कसन मुंह नहीं चलतिस अतेक, बुता ला ढंग से करतेस तब। काबर करहूँ बता, मोर चार दिन होए अभी आए, कम से कम 4 साल मोला रुकन दे, ओखर बाद मैं करहूँ। 4 साल? हाँ। कोई जरूरत नहीं, समझ गे, जत्ते मुंह, जत्ते एक बुता कन एला धर ना। अच्छा, मैं तोर बायना धरे आए हंव। देती बर। खुद तो जाने नहीं, एकदम से कोन मेर के गोबर असन मुंह ला लेके धरे हवय। हाँ? एकदम से कुछ मेकअप के बारे में जानत हस? भगे मेला कसन नहीं मटमटात रहो, समझ के सोचना मुंह ला गोबर का अब मटमटही मत कह, समझे, त खुद होए मटमटही। तैं हरस, समझ गे। अउ मुंह ला अइंठथस मार, अउ अइंठा जाय तोर मुंह। मार मोला गोबर कस मुंह करत हस। गोबर कचरा ला करतेस तब जानतेस, समझ गे, घर के सरी बुता ला करथन हम। तोर कस मेकअप ध्यान से कम ध्यान नहीं देत रहन हम, हाँ, भारी। तभे गोबर कस तो मुंह ला काट डरे हस, गोबर फेंक फेंक के। अरे, अरे, तैं ह का जानबे रे, सब बुता ला करथन हम अपन घर के। हाँ बने, नौकरानी हस त तो करबेच करबे, हाँ, शांत रही, समझा, फिर चुपचाप रही। नौकरानी केहेस मोला, तैं नौकरानी, समझ गे? तैं होबे, समझे? तैं होबे, समझ गे, करत हवस। नहीं खाई सब बिहुल। भारी मटमटही। ए फूलमती, ले भात ला तो, जा तो। अब मुंह ल काबर फुलोए हस? अरे मुंह ल काबर फुलोए हे? जा ना, तोर भौजी तीर जाके पूछबे। त हो का गे, बताबे? एकदम से बिहन्ना ले उठे रहिथे, राव राव करत रहिथे तोर भौजी ह, नहीं कहा चलो कुछु। का हो गे त, थोक बहुत तहूँ काम बुता ल कर दे कर। का काम बुता ल करव, बता तो तैं ह। अभी चार दिन नहीं होए मोला आए, एकदम से तुमन नौकरानी बनाना चाहत हस का, बता तो? ठीक हे, वो आए त काम बुता ल तो करबे चाहिए। अइसने बइठे रहिबे। चाहत हस जी मैं नौकरानी बन जाऊँ कहिके अभी से? तोला नौकरानी नइं कहत हे वो, कोनो नइं कहत हे। अब वो देखत होही तोला बइठे-बइठे, तेकर सेती कहत होही, त तहूँ ह चुपचाप बइठे रहिथस। सोझे नइ बइठे रहों, मेकअप-उकअप करत रहिथों, जाने, चूड़ी-ऊड़ी पहिनत रहिथों, बिंदी-बिंदी लगात रहिथों, कहाँ सोझे बइठे रहिथों, बता न तहीं हर। त इहाँ मेकअप करे रहते हैं वो, भाई। त कस जी, अभी नवा-नवा शादी होए त मैं मेकअप नहीं करूँ, तेला बता तो। अरे ठीक हे, मेकअप ह सीमित तक के रहिथे। अउ हर समय तैं मेकअप करबे तो बोलबेच करही वो ह। हर समय नइ करों जाने, आज फेर वो लड़ाई करिस, ओखर चलते बाबू ह खाना खा के नइ गईस हवय, खेत कती गईस हवय। खा के नहीं, तुंहर ना इसनेहेच परेशानी हे। ओ दे, तुंहर की तो ओला नहीं कह सकत, बता तो। भारी ए तो तहूँ ल समझना चाहिए ना, तहूँ नवा-नवा आए हस तो थोड़ा बहुत कर दे कर, अभी नवा-नवा। भैया ल जाके बोलबे, ओला बोले बर। अब मोला बोलथे बार-बार काम करे बर, मैं नइ करों। हाँ, मैं पहली बता देता हूँ। का हो वो नहीं लगा भैया। सुन ना, तहूँ तो इसने करबे ना जी, मैं अपन मइके चल दूहूँ, नइ रहाँ मैं। मइके के मत कहि भाई, एकदम से। हाँ, तो मैं मइके जाहूँ। वाह रे भारत नारी, तरसा डारे मोर चोला रे, वाह रे भारत नारी। भारी, मैं जब अपन मइके में रहे हों ना, पता हे, तब पूरा 18 साल तक कुछू नइ करे हों, तो 4 साल के बात करते हो। घर के बात अलग होथे, इहाँ तैं, बिहा के लाए हन तोला हम। काम ल ढंग से खुद नइ करे, समझे, मोला कहिथे। अउ बिहाना ल उठे रही ना, तो ओखर ओ संगी हा, ओ संगी हा ही, जाने, अब बइठ के चुगली करत रहिथे मोर बारे मा। अउ आज तो का होइस पता हे, बाबू बिना खाए चल दिस ओखर चलते। कइसने कहत रहिस हो? हाँ, अब फांसी लगा हूँ अइसे कहत रहिस बाबू हा। ओखरे चलते कहत रहिस। सोच, अइसना के तीर मा हमन रह सकथन का, तेला बता? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नइ रह सकन अब। नइ रह सकन। वो भैया ला आन दे, बोलन दे मोला, हाँ। एकदम से। साले अभी चार दिन नइ होए हे आए। बोला। अउ सुन ना। ले न मुँह ल फुलो ना, मस्त दिख। कर दई, मोला लाज लागत। लाज नहीं हुआ, रुक, अब भाई सही मा आही ना, भाई ल कइहँच, देखबे ना। हाँ। भौजी से जी, ताक रखबे, अभी चार दिन नइ होए, बेचारी ला एला जोंग देथे, ओला जोंग देथे। त एकदम से मेकअप करे नइ दे। देख ना जी, देखत रहिथे पारा मोहल्ला के मन त कम से कम कहना चाहिए ना कि ओखर गोसाइन ह अतका सुघर। बिल्कुल, बिल्कुल, सही कहा। बाबू ला आन दे, बाबू आही ना त ओहू ल कइहँव मैं, त देखबे ना, हाँ। जलन ही हे एकदम से, जाने, बाबू मोला खुद कुछ काम नहीं, वो सुरुज के तनियाए रहे तब के भौजी इसने करथे। हाँ। खाए ल नइ दे ढंग से। बाबू ला बने कहिबे जी, हाँ, ओइसे कहिबे ना, अगर तैं नइ कहिबे ना, त मैं मइके चल रहा हूँ, पहली बता देता हूँ। मइके के मत गोठिया कहिथँव तो वो। दे जी बाबू ले। देखबे न, बाबू ले बात ल ना पूरा बोल के रइहूँ, हाँ। वो दे बाबू आथे, जा। कइसे बाबू? चार दिन नइ होए हे तोर छोटे बहू ला आए, अउ भौजी ह ओला एला रांध दे, ओला रांध दे, एती कर दे, ओती कर दे, काम ला जोंगत रहिथे। वो बेचारी परेशान हे, मुँह ल फुला बइठे हे, ले बता। अउ नया-नया त सिखोही नहीं रे भौजी हे तो। अरे नया-नया तभो ले ताना मारत रहिथे, ले वो ह दिन भर। हाँ, अइसना मैं नइ रहाँ, हाँ, जा घर म। बोल, चेता देबे, हाँ, भौजी ला। अइसना करही ना, मैं नइ रह सकँव भाई, मैं बतात हँव। अपन डौकी लइका ल धर के मैं कोनो डहर रेंग दूहूँ, हाँ। ए, बने सुग्घर रइहा कहिके तुंहर शादी करे हँव दोनों झन के। अरे सुग्घर वाला का बात हे भाई, एक साथ रही, इसी के काम म बिहाए हन का? अरे तुमन इसने करहू ना, बनही, मैं नइ जानँव मैं, चेता देबे, हाँ, भौजी ला बोल देबे, अउ भैया ल भी बोल देबे, ढंग से रही, नहीं तो मैं खुद निकल जहूँ इहाँ ले। अरे यार, तुमन तो दोनों ओए, यार वाला नइ गुनँव मैं, हाँ। दिमाग खराब करत रही। तैं जान ओला, मैं नइ जानँव। खाए के पूरा ए ह करे, हाँ। आ तुमन ह इसने करथा यार, लड़ई-झगड़ा ला। शादी होके बाद हिच झंझट, लड़ई-झगड़ा। पूरा हटर-हटर रात दिन कमाए हे इंखरे बर। मोर ऊपर तां-तां करत हे, अपने-अपन लड़ई होवत हे। ओहो, पूरा कइसे लगत हे एकदम से, कभू इसने काम ला करे नइ हों। वो गोबर चोट्टी ह नइ करतिस इसने काम ला, मोर बर छोड़े हे जानबूझ के। खुद तो जांगर चोट्टी हे वो ह, काम मत करे पड़य कहिके एकदम से अपने-अपन कइसे करत रहिथे। पूरा हाथ गंदा हो गे मोर। होइस वो, के 1 घंटा लेइच ला करत रहिबे? मोर मन, मैं कइसनो करों, तोला का हे वो? हाँ, तो सुन ना, तोला बस बताए बर आए हूँ कि बाबू मन अवइया हे, जल्दी कन कर ले, ओकर बाद रांधबे। अउ सुन, करेला ला ना बना लेबे आज साग म। सुन ना। हाँ। रांधे बर तो रांधव मैं, हाँ, लेकिन तोर बर नइ रांधव। तोर बर नइ रांध सकंव के मतलब? मोर तबियत खराब हे। तोर तबियत हा मोर बर खाना बनाए बर खराब हो गे। हाँ, मोर तबियत खराब हे, मैं नइ बना सकंव। अतना दिन मैं तोला रांध-रांध के खवात रहूं ता? त तैं मोला हाथ धर के खवात रहे का? हाँ? ले खा ले मोर देवरानी, अइसे कहिके खवात रहे का? अरे, वइसे नहीं, समझ गे, लेकिन मैं रांध के तोला देत रहूं, मोरो बर रांध। नइ रांधँव, जा। का करबे बता? मोर बर नइ रांध सकस ना? नइ रांधँव मैं। देखबे, आही बाबू ल बताहाँ। का बताबे तैं ह, बाबू भी मोर पक्ष म हे, समझे? तोर पक्ष म मतलब, ओला अपन कोती कर लेस ता? त का कइसे? तोरे असन नहीं, समझे, गोबर चोट्टी, तोर थोथना ल देख ले। त मैं के तैं गोबर चोट्टी, ता फदामा नहीं तो। बखाली। सुन, तोर दिमाग म गोबर भरा गे लगथे। तोर दिमाग म गोबर भरा हे, समझ गे? तैं का जान ज्यादा मत चिड़चिड़ा। फदफदी नहीं तो। फाफा असन तो उड़ाए लग गे, हाँ। सही से अउ ता, अउ नीचे धस जाबे, नानचन हवा बन्ने, हम तो बन्ने हवन। जा, तोला तो नइ रांध सकस तो मत रांध, देखबे, आही ना बाबू ला बताहूं, अउ देख लेबे, मैं खुद नइ रांध सकूं का अपन बर? ना। भारी, अउ करेला मत छुबे, मैं मंगवाए हूं, मैं रांधहाँ अपन बर। मैं तो रांधहाँच। अपन बाबू बर बनाहाँ, अपन घरवाला बर बनाहाँ, अउ मैं खाहाँ, तोला का होत हवय? अच्छा, मतलब मोर घरवाला छोड़ के, मोला छोड़ के सब झन बर बनाबे तैं? देखबे। मैं नइ रांध सकूं का, मोर करा जांगर नइ हे का, मैं रांधहूं, समझ गे, अपन बर। तैं कतका कचर-कचर करथस घर म, देख ले तोर तीर परेशान हो गइस, तेखरे ले तोला जल्दी बिदाई कर दिस तोर लग, समझे? अच्छा, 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 ज्यादा मत बोले कर, समझ गे? मोर मइके तक मत जा तैं ह, ससुराले तक, ससुराले तक रहि। मार, कहाँ-कहाँ बोले ले समझ में नहीं आता। कतका बढ़िया मैं सोच के रखे रहूं, हाँ रे मोर देरानी, सब ला मिल बांट के करबोन, कतका बढ़िया रहिबोन, कहाँ, कहाँ ये नागिन कस आ गे वो एकदम। ए सोच के तोला अभी डसे नइ हों, समझे? तेन तक बच गे हवस। क्यों रे फाफा, नहीं तो। तोरे अपना अतका पान हुए, समझ गे, दिन महूँ बढ़िया रहे हों। हाँ, दिखत हवय, तैं पहलीच के तो फाफा, समझे? इहाँ ले आए ल थोकन तो बढ़िया दिखत हवय, गोबर नहीं तो। बुदक्की नहीं तो। बने, अइसने अच्छा जामे है, जो बने कर ले। तैं हा आके खड़ दे, समझ गे, तो कतका बढ़िया अभी ना, सबो झिन बर रांधेस, बढ़िया सबो झिन खातेन पीतेन, एक कनी बात सुन ले। नौकर लगे हँव ना, सबो झन बर रांध के अइसे-अइसे खवाहाँ मैं, हाँ। सब झिन खवाए बर नइ कहत हों मैं, समझ गे, कम से कम मोला नहीं तो मोला नहीं, कम से कम मोर घरवाले बर तो रांध दे, सदे पन तोला मोर करे ले हे हवे। हाँ, लागत हँव तोर घरवाले बर, है ना मैं हा। अच्छा, ए घर मा, कम से कम मोर बर नहीं सही, कम से कम मोर घरवाले बर तो बना देते खाना, लेकिन नहीं, वो बेचारा काम करके आही, अइसने करे थे, मैं शुरू रांध डर रही थे। हाँ, जाथे काम करे, छुछुवाए ल तो जाथे एती-तेती। मोर घरवाला ह जाथे, समझे, काम करे, बेचारा काम कर-कर के करिया हो गे। अच्छा, छुछुवाए के मत कहि, समझ गे, मोर घरवाले ला। त का कहाँ त मैं हा? ओही तो करे जाथे, वो पइसा ला के देथे का तोर घर म? पहले के देखा तो कौन सी मारा वो गोरिया, जन्म करिया के करत हस, कतेक मार काम करत। ओ कत्ता गोरिया रिहिस, समझे, काम कर-कर के, सब तोरे, एकदम नागिन है, सब तो तैं डस डरे हस ना। हाँ, नागिन हरँव, समझ गे, सब डरे। समझे, एकदम से। हाँ, समझ गए। नइ का जानत रहे, का कहात रहे बाबू हा? सोचे रहे बढ़िया शादी ब्याह कर, हाँ, शांति से रहिहा कहिके। देख, देख, सुन, ओ का किहिस, सबसे पहिली किहिस एक झन रहिस त बढ़िया खुशी से रहा, दूसरइया होही त अउ खुशी से रहिहा, अइसे किहिस, समझेस? पूरा बात ला सुन ले कर। ओही तो बात हे, खुशी से रहिहा कहिस, लेकिन तैं नइ देख सकत हस ना, हाँ। जलन ही नइ तो, समझे। हाँ, जलनखोर। बाबू ला आए दे ना, बताहाँ एकदम से। बता ले, बता। आके मैं बताहाँ। बैठ के लड़ा। बाबू सकता आज हूँ ना। हटबे नइ करों हम रहा ला, अब आन दे बाबू ला। माथा, ना त तहूँ, महूँ बैठे रहिहूँ, समझे। बैठे रहिबे तो देखबे, आही, मैं खुद बताहूँ। आन दे बाबू ला, हाँ। तब वहाँ से बात कर, समझे, तब मैं खुद दौड़ी बाबू ल कहाथस त, हाँ। तोर कर दबँव नइ, समझ गे, तोर कर का मुँह लागहूँ मैं, हमर बात में मुँहजोरी कर। आही त ओकर सामने में बात कर तो दिखा, समझे, मुँहबाहिर रहे, फेर तो अपन घर में देखा ले आके। तैं मुँहबाहिर रहे, समझ गे? छी, तोर ती तो लागना बेकार हे भाई। तोर मुँह पिराही नइ का, होता पकर पकर करत एकदम से। देख बाबू, हमर बर नी रांधों कहाथे ना भात साग तोर छोटे बहू हा। ओ दिन रस्सी खरीद के लाने रहेन ना, तेला ला दे। अउ ओ दिन सोसाइटी ले माटी तेल लाने रहेन ना, तेला ला दे। अउ जला दा, अउ फांसी म लटका दा। जब देख तुँहर काँव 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 काँव, पारा परोस के मन का समझत होही? मैं कहाँ कुछ करत हँव, ये तो नइ रांधों कहिके करत हे। जब देख बेटा बेटी कस राखे के एला रहे हन। त मैं कब के हमर बहू कस राखत होगे कि ये नौकर कस काम करवा जब देख काँव काँव करत हे। मैं नइ करेंव बाबू लड़ाई, मैं तो काम करत रहेंव, देखे। पारा परोस के मन का समझत होही? कतका इज्जत से जा देखबे, बाहर में सब सुनत हे कान ला अइसे टेके टेके। बाबू, सब झन मोहीच ल जाने, अतना दिन ले महूँ ल समझ आथे, लेकिन सब झन बर भात रांधहूँ कहाथे, अउ मैं के हम भात घलो खा के जाथँव त करू कस लागथे हो। दई हा अब मिलाथे, बताओ तो। दई हा मिलाथे बाबू। चुपचाप रह नइ त। देखे बाबू, अभी हा मोर कोती उंगली उठाथे, सब झन बर भात रांधहूँ, कि समय के हमर बर रांधे तब मोर तबियत खराब। नहीं बाबू, मैं अइसना कुछ नइ कहे हँव बाबू। मैं बल्कि का बोलेंव, दीदी तैं बैठ, मैं तोर बर बना के लात हँव अइसे। माँ कसम बाबू, झूठ बोलाथे, फुल लबारी माराथे। का किहिस जानथस, तोर बर रांधबे नइ कराँ, मोर तबियत खराब होगे, मोर डउका के कमाई ल खाथा, तोर डउका छुछुवात रहिथे, अइसे किहिस, अपन ले बता। एक काम करा, मैं रस्सी बोले हों ना, अउ मैं माटी तेल बोले हों, जला दा अउ फांसी में लटका दा। तहाँ तुमन अपन अपन जीहा मस्त। नइ कर सकन बाबू, अइसना तक कइसे। अपन अपन जीहा तहाँ। देख बाबू, मैं रांधहूँ कहात रहेंव अब, लेकिन एखर बर मैं नइ रांधँव, मैं जात हँव, सब झन बर बनाहूँ, इँखर बर तो मैं नइ रांधहूँ। देखे, अइसने कहाथे कतेक बेर के, तभे मैं ना बताहूँ तुँहर सामने म अइसे कहिके मैं बैठे रहे हों। नहीं बाबू, अइसना कुछ नइ हे, जा ना, मैं बनाहूँ कहात रहेंव, लेकिन अब मैं नइ बनाँव। गाड़ी मत मार, समझेस, अपन बात मारे हे। का तैं माथा, समझे, अपन आप ला देख ले पहिली। ओ तुमन दादा, एक बिचारी का मुँह बने ले तो देख, ओ तो कब ले नइ रांधी ना तो लड़ास देहूँ कहात रहिस। बाबू, मैं अइसना कुछ नहीं कहूँगा, एकदम से मान। अरे तुमन का करत हौ, होगे हे जी के जंजाल होगे, मैं छोड़ के जात हों घर ला, महीं चल देत हों। मुँह ला मत फाड़, समझे, कहाँ कुछ कहा कोनो हा? जा रांध ले अपन बर, नइ रांधँव मैं। तो कहाथे हो, रांध दे न उँखरो बर, रांध देबे त का होही? सब बर तो रांधाथे। अभी बाबू कइसे कहत हे? का होगे बाबू, रोज रोज के नौटंकी तुँहर मन के हे? कतना टाइम होगे तुमन ला? ठीक तो कहाथे, तबियत पानी खराब हे तेन हा। का ठीक कहाथे रे? का ठीक नइ कहाथे का? 1 घंटा तो होगे तुँहर कचर कचर ला सुनत। का कचर कचर ला सुनत हस, तेला बता त मोला। ओ कहत हे ना तबियत ठीक नइ हे कहिके, त रांध दिही त का हो जाही? त सब बर रांधत हे त दू झन बर नी रांध सकय हो रे। नइ रांध सकों कहाथे, कइसे रांधही का? त करा साले अपन मन के। हाँ करबेच, एकर अच्छा मैं अकेला रह जातेंव, पोसा जाही, पर मैं चार झन के बीच में नइ रहाँ मैं, हाँ। त कहाँ रहिबे? हाँ, अकेला मैं खाहाँ। जा अकेला। हाँ, खाहाँ। हाँ, तो मोर बंटवारा कर दे त तुरंत। का बंटवारा कर हरे? घर के बंटवारा कर। तैं बनाए हस का घर ला? मोर कमाई के अउ घर ला मैं कमा कमा के बनाए हाँ। कौन मेर के? जतना गाड़ी घोड़ा हे ना, वो सब मोर हरे, समझ गे? कोन मेर नाम लिखाय हे तो? नाम कइसे नी लिखाय हे? मैं बनाए हँव त मोर नाम लिखाय रही। जब देख काँव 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 काँव। काँव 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 करत हे। अउ सुन बाबू, जतना खेत हे ना, वो सब मोर नाम रहिस हवय, सबके बंटवारा चाहिए। कुछ नइ मिलय, कोई काबर नइ देबे तैं? काबर नइ देबे? कइसे नइ देबे? नइ मिलय। खेत के बंटवारा चाही, नी चाही बाबू हो। कुछ नइ मिलय। काबर नइ देबे? अउ गाड़ी गाड़ी कहत रहिस ना, गाड़ी हा मोर हरे, समझ गे? तोर नोहय, सब मोर नाम म हे, कुछ नइ मिलय। मैं अपन पइसा कमा के ले हँव, समझ गे, गाड़ी ला। कुछ नइ मिलय। देखे, हम अतका दिन ले रहे हन, घर म रहे हन। कुछ नइ मिलय। एक ठो गाड़ी नइ ले सके। नइ मिलय कुछ। घर ला देखे। आता निकाल यार। ले ना। घर ला देखे, नहीं तो साले छिटका कुरिया म रहत रहेन, आके बनाए हों घर ला। आज तक भुला गे। कमाई के रे, मोर कमाई के, तोर कमाई के। याद रखबे। अउ सुन ले, नइ देस ना बंटवारा? नइ दों। थाना में मिलबे, थाना में जा सब बताहूँ। कहूँ जा। हाँ, देख, देख ले। जा ना रे, जा। आज तैं हे ना, अइसना करत हस ना? हाँ, चल ठीक हे। जा, जा, जा। देख ला तो रहा। चल वो। मिला तुमन, चल। मोरे बियाए लइका, मोही ला ताव देवत हे। नहीं बाबू, देख बाबू, फालतू। मोर जिंदा रहते कुछ नइ होवय, बंटवारा न कहीं होवय। जो करना हे, जेला करन दे। उँखर बाप हम हाँ। बात करथे साले ला। हे भगवान!